Sangtam Baptist Lithro, Dimapur, ashi azirü nyümong thapche. Nyüthro, 23 August, 2026, pekya 10 AM. Ashi azirüti khyang jingring jaba pekya, in charge SBYD, ade kyona tsiko, arü mülung ko ministry ala Tsingrangbanü müwajang. Andarü sezali. Khüdu, atsiyo dangkhidangnang, sezala sezatong. Anyü kishiki, senyüpa kureba taku, 299. Asang, ashi azirü, nengtang dangkhidangnang chenong, Libisela Women Pastor. Maya, kila, ashi azirüti, in charge Reverend Tritong Pastor. Manga, amüpo müsachi dangkhidangnangnung Zilong Lithro Secretary. Tharo, Abining Singh, this marvelous and wonderful. Thangi Tsingrangba yusi hinung, Limasangla Music Director. Ke achangka dangkhidangnangnung amülungnü. Ade kyovanungba thapche tsü hiro ilinung. Hallelujah. Le ti ihrü chomang müinü liba. Ihrü külüpong, ihrü tribong Tsingrang. Nü Abüdongba Jisu Khrista khyang du anengse ko adichi amüla jüre uwa. Nyikhi ayongla yutsirüti kukhiti lanü. Abüdongba yusi amütsa tusü müyuchisu vali roli apüm lanü nü langnü. Hiba nü Khrista re mübüba nyümong rangchi khüdula. Uwa Tsingrang nü mübüba kuhi chingnü yutsirüti nü pulong jüde. Jisu nü khyang du anengse jüre nü he Abüdongba. Ko mütozah Abüdongba. Hila ihrü, turü langnürüti, Abüdongba Jisu azikangti khütoi, Abüdongba Jisu zoro pümnü liro, arüh rikuti akangti nengdang khütang künyangre, nü khyang du anengse jüre, Abüdongba arüh rikuti khyang alanü nü chingtsüp kutsüp arishi ala keki inü nü müwanü yobüjangta. Uwa hiba thapchi hi, Abüdongba Jisu ihrünü ade nü kyo tiki wate, pümchi chanü tikiba, nohlüm chi la chi jürüti khütoi liro. Uwa Tsingrang nünü müsachichang, nünü pichichang ko nünü müwajang. Ala tsü Abüdongba Jisu nü miulata. Sakhunü nü yorangchi himüchinungba rungnüm zoro pümnü liro. Abükyü akangchi di nünü müsachibichang ko yuje ko anülanü chochinung ko. Abükyünü Abüdongba Jisu anülanü chode Abüdongba. Yutsirüti atümung Abüdongba Jisu nü chanü amono tsungwüchinung tsü. Nü Abüdongba Jisu Khrista nü mütozah nünü trongta. Hiba bekya atsa nengdang Jisu khyang anengse cho. Adidinü tiki hiba thapchi tiki wade nü Khrista re amnü müsa. Langnüba hütsüta mütozah irde rozi nü lingba dangkhidangnangre uwa hi apüm tsü nünü lümchore du tsang. Amen. Akhudiba Tsingrangba khyang anengse ko adichi amüla jüre. Hila lede ziring jonü liba ihsa thapchi langnüba. Sanyarü anyenü nüba Khrista chah yutsirüti khütoi hiba amüsa kukhümbogi zaronü liro. Nührü apüm yang akhudiba Khrista amüi salam himüchire. Ko adisa la tsü mütozah hila. Alüm chingrüti khütoi. Chengi nyümong arangchi, nührü khyang dangkhidangnang jüba thapchi la. Khütoi zoro pümnü liro, nührü atümung yang. Tsuzarüti, samchurüti, apüm ningla, nührü khyang churing amüla jüre, hi ihrü dangkhidangnang yusi amüla lile, Tsingrangbanü, nührü apüm khyang, rütsüp kutsüp ala müwajang. Chengilang nührü bede yaba Tsingrangba rü yu khüdu changdanungba i khyang tsatsa atsa jüre. Akhudiba Tsingrangba khyang mütozah anengse ko adichi amüla jüre ko hila aro dikirü desai. Hiba nohlüm i khyang jücho shulüm künyangchoba zada chomüchire. Chengilang ihsa de changdanungba azengtacho throchehnü liba tsü, chengilang ihsa mütonü, ihsa sanyarünü ihsa yo page la mütichako, azikyu mükyübeki arüh khüdulanü angel, ahi azengtacholanü, azikyu mükyübeki arüh khüdulanü angel, ihnü hita kire. Nührünü Abüdongba nührü Tsingrang yocho nyikhang ko ihnü chengi nührü khyang chiba yuzeng hiri apüm yujecho bichikhang, nührünü limih la yucho apüm tenü nührü adiu kangsohnung. Abüdongba nührü Tsingrang yocho nying ko amüwa hiri apüm nührü yo thsanung. Mütozah ihsanü choyo hi thare tharo yong sangreba khüdulanü sangreba asang shomang khaiba ihsa sanyarünü khinü tsiko ihnü thali khimüchire. Proverbs chapter 16, verses 31 to 33. Kutsüba tsü yuje chorü jiye ko kudo tsü ahechi kutri. Arangcho tsü tasi azi denü atsau ko aparü rüsiba tsü yangdi khüdu khyücho denü atiu. Tsingrangba lümchung müdhenung nyitsarünü zii tsare ta alalingba tsü Tsingrangba abinü jüre. Hiba hi amüsa yu lile, ayuchirü apüm abinü müwajüng. Hiba azengtacho chah, chakeba chengilang ihsa te changtanungba yunü throchehnü liba tsü, abi amüwanungti nengdang anyingchocho. Tsingrangbanü nyitsarüti müyurüti te ihnü hi nührü khyang müwajünung ko nyingchonü libati nengdang ihsanü chengilang nyichehnung mükapnung. Khode ihsanü amüwanungti nengdang hi lümchingrenang, hila kangrore ko amilangti khütoi pümnü liro, nührüsü hütsüba amüwanung tsü khyüchochoeba nühnü yonung kohle, nühnü kihchinü lile ko nühnü müdhenü lile. Tunüo Tsingrangbanü yonü liba tsü kutsüpi tsü amüwanung khütoi ko khülangkhing yochoba, azengtacho la yochoba ihsanü müdhenü lile. Ko akhudiba amüwanung tsü hila turüti khütoi pümnü liro, nührünü hütsüba amüwanung khyüchochoba ihsanü nyichire, müdhenü lile, ngunü lile. Yunü yangbu hi mülaide, hila ashi azirü ko yonungba ihnü mükhyüchochire. Tunüo ashi azirü khülang, khode ashi azirü ko yorünü, khüdu ihsa akang la, azikyah akang sohba khüdu. Aya, ih adila ashi azirü tsü, ih shi kangko, ih azilarü kangko, ashilungrü kangko, ashilarü kangko, ko khode hütsüba yutse manya hütsüba verse ihsanü yuchirünü hütsütade, abükyü jangjang nü manye apu jangjang nü azikyo kangba, ih adila mükohnung. Amülung yola mürü chichehba, manye süla lüpcho la müngu chichehba khütoiba, nü ko ihnü hütsüba te kihchinü bire. Tangi kangrore ko amilangrü tsü, ashi azirü, ta mah tangi alümchingrü. Nü alümchingrü khüdu, hütsü nühnü kihchisohnyire. Khode alümchingrü ko yorünü, kang zero lanü tikehba, khinü wüba, graduate tase thsaba, graduate thsaba pümba hila, treza lazarüsü atung zenü lile. Graduate thsaba tashi la tsü, turüti jingte pümba, turütinü thalicho lümnung nyichorü, school institute babati la wüba, anyichoba lang babati ngure. Khode abükyünü manye apunü graduate thsaro, kang sangreba thangi tashi la adila government job nguchinungba. Government job ngunye süla palu jangjang nü, hütsüta NGOs la bila nguchinungba, palu jangjang nü tikehre. Khode kang sangreba thangi tashi tsü thamnü tsirünü adila kang thanyangba münga rore tashi la tsü government nguchila thsanung kohle, NGOs la thsanung kohle, nüpu jangjang nü, nüpukyü jangjang nü, tochiba nguchi thsanung kohle, hütsüba bekhyah la, re zinü, tase zinü, awü nyicho la wü, anguchi nyicho nguchi, acho nyicho cho, anguchi nyicho nguchi, atsu nyicho tsu, lüpcho kangrore tsü chipede tsü, hütsüta shila nünü nguchinü rore. Tangi khode kangrore chirünü, government nü thsalenge, oh, nü akyahshang ngunungba bekhyah chiko, government nguchilanü akyahshang jürere. Manye süla shomang khu ihsa sanyarünü yocho kyonü, yucho la thsalenge adila kangrore chireko, nü adila shutsa la tase thamnü tsireko, hita tungo kyahshang jürere. Lüpcho lanü akyahshang jüba. Manye süla nü hütsüta nguchi, amülung nguchila wünye süla, side lang pümsohba khülangkhi, nangkhu lang pümsohba khülangkhi, amülungnü nüte, cho, nührü yo, presidency, nührü yo, ziba, nührü yo, akhümnü ihrü tase lisohreko, hütsüeko nü hongchinü pümnü he, nührü tsü amichahba la thimüsusohrere. Alümching kangrü rode. Hütsüeko nü lümchingnü rode, nü akang la kangrore ko amilang, Tsingrangbanü amüwa jüba, Tsingrangbanü rütsap kutsap yaba sohba khülangkhing, kangrore ko amülang nguchinü linü rode, Tsingrangbanü nü khyang nyingchonü liba, amüwanungti tsü münguo. Tsingrangbanü tutu lenge nü khyang müwajünung, nü trah la müwajünung, nü hung la müwajünung, nü kuki la müwajünung, nü tsuzarü, nü samchurü khyang, nü chahnü trahchonü liba, nü yo akang kuki la müwajünung ko nyingchonü liba tsü, nünü müngu, chenyelang ihsanü tingnü wünung müküpnung. Azengtacho tila khode tingnü würünang, Tsingrangbanü nyingchotaba, müwajünung, nü khyang müwajünung ko, nü khyang müwajünung ko, nünü yocho nyinü, yuzeng bichinü, Tsingrangbanü nyingchonü liba, müwajünung nyingchonü liba tsü, adrong ngure. Ko hiri müwajünung nyingchoba tsü, hiri nyitsarü papatinü, mülung papatinü, hütsüba amüwanung tsü khyüchochoba, azengtacho la ihsanü ngunü lile. Tanyi ihsa hila pümnü liba müyurütinü, khütachonü, hiri nyitsarüti khyang tsü müwajüchonü ang. Tsingrangbanü hiri mülungti hiba trah apu khyang tsü, tuthsachonü müwajüchonü ang. Adrongnü lümtingnü mülire. Tanyi ihsanü hütsüba nyichinung, nyichonungba tsü khütang adrong te lile. Hiri atrah amülung papati yuchoti khyang tuthsacho müwajücho. Hiri nyitsarütinü tu nguchichonü müwajücho. Hütsü nyichinungba, müdhenungba tsü khütang adrong te lile. Ko chenyelang ihsanü lümtrümba. Hiri amüwanungti tsü Tsingrangbanü nyingchonü liba. Tsingrangbanü nü khyang nyingchonü liba. Amüwanungti tsü khütang ngunung ihsanü nyichibanung müküpnung. Khode azengtacho la, himlanü tingrünü, azikeh yu mükyübaki arüh anyila khode tingrünü. Abüdongba nührü Tsingrang yocho nying ko amüwa hiri, apüm nührü yo thsanung ko yonü lile. Aparü yocho nyinungba mah, nü kukirü yocho nyinungba mah, münyi sünang khüdu yocho nyinungba mah, tanyi Tsingrangba yocho nyikhang, Tsingrangbanü chaba yuzengti apüm tsü yuje cho bichikhang, hiri amüwanungti tsü nührü yo thsanung ko yonü lile. Now, ade, hiri amüwanungti tsü tu. Tsingrangbanü nyingchonü liba amüwanungti tsü tu. Khode ihsanü azikeh yu mükyübaki müya, ela tsü tingrünü, shutsa labi amüwanung, physical blessing. Shutsa labi amüwanung. Abinü nyingchochoba ihsanü ngure. Abüdongba, nührü khyang, Abüdongbanü, nührü khyang, tsuzarü adrong müwajünung ko khanangki nyingchochoba ihsanü ngure. Hilanda tsuzarü linung kohle, mülinung kohle. Münyi khürü khyang la Tsingrangbanü, nü khyang tsuzarü khingkurü tu müwajüko thsanung mii kohle. Münyi athrerü tu müwajüko thsanung kohle. Khümütyo hila pümnü lirü, tsuzarü khüdu anyi müwajüko thsanung mii kohle. Tanyi hütsüla nü ku tsingnungba. Tsingrangbarü lümchung tsü pa lile. Khode ihsanü Lipoh thüre münga, arüh münga la tsü tingrünü hila. Abrahamti Tsingrangbanü nyingchochoba ade tsü atsa ngure. Abüdongbanü, Lipoh thüre münga arüh münga la khode tingrünü. Abüdongbanü Abraham abi yanglung la nüchicho konü yonü lile. Kulanü, window lanü tingchichang choba mah. Trahti la tsü yaba tingchichang ko yochoba mah. Tanyi, Abraham te yoba tsü, nü kula tsünü, shemüsu chürong, yanglung la nüchichoba yo, ihsa te azengtacho la yonü lile. Ko apunü yanglung la nüchichoba tu yocho, Abraham te yoba tsü, ningchah ching hiti tsü khiting, tingting, nü khyang hütsütoi müwajünung ko, Tsingrangbanü Abraham te nyingchochoba ihsanü azengtacho la ngure. Ko hütsüba anyingchotaba, hütsüba amüwanung tsü Abrahamnü khyüchocho. Tuthsachonü khyüchocho. Abrahamnü yujechocho. Abrahamnü Tsingrangbanü khüilang khingwüng ro hütsülang wücho. Tsingrangbanü Abraham te tu nguching ro hütsü nguchicho. Tsingrangbanü Abraham te tu thalacho yuzeng tu chocho. Abinü ratanü tidong thsanü biba nguchire. Abrahamnü hiba amüwanung tsü khyüchochoe ba ihsanü azengtacho la ngure. Anyüu la Tsingrangbanü nü khyang ko ih khyang müwajünung nyingchonü liba tsü amnü labi müwajünung. Amnü labi amüwanung. Azikeh yu mükyübaki arüh te kula. Nührünü Abüdongba nührü Tsingrang nyikhang ko abinü mülacho apüm nguchikhang. Abinü nyingchocho kyo nührü abi müyurü kangsohnung ko yonü lile. Amüi jünirü jünilarü atsati. Hitütoi wümside, tsingnyürü hitoi wümsiba bekhyah. Ade hiba bekhyah hi, palu kula tachi khüdi pümba bekhyah ire. Tanyi tu ningtang hitoi wümside hiba ashibülung kula zero pümnü liro. Tu ningtang kilometer thüre münga milang king kilometer thanye ke sepa roba hiba ashibülung kula pümnü liro. Tsingrangba te raki nü linungba ningtang. Amnü la zinungba ningtang. Tsingrangba müyurü thsanungba ningtang. Aye chi kutri ninglang yangli khai liro hütsü khyüchonungba ningtang. Nü ko i Tsingrangba te chodanungba hiba amübükuh la zoro pamnü lirü mah rüto. Nü ro pamnü liba, i ro pamnü liba tsü. Apa tu ningtang mah. Tangi amdala zinungba ningtang. Amda lapi amüwa chingnungba ningtang. Khüdu zinü lile. Ko hila yocho kyonü, Tsingrangba-nü mülacho apüm nguchikhang, Tsingrangba yocho nyikhang, abinü toba, abinü thalaba, hiri apüm tsü nguchikhang khala. Nü ko i tsü abi müyurü kangsohnung ko yonü lile. Abi yo müyurü kangsohnung, amnü lapi amüwanung. Ihsanü hütsü nyichire. Asangla, Tsingrangba-nü nü khyang i khyang müwajünung nyingchonü liba tsü, vasa koro lapi amüwanung, material blessing. Tsingrangba-nü shutsa lapi amüwanung, amda lapi amüwanung du nyingchochoba mah. Tangi vasa koro lapi, limih langnüba lapi, lapchola, limih la tu liro hütsüsa müwajünung ko nyingchochoba ihsanü azingdachola ngure. Ko khode ihsanü azika yu mükebaki arüh thare angila tsü thingrünang. Nührünü apa yucho adrong khyang nyasohnung ta nührünü la sü chanü sü münyanung tsü abinü ningchanü akhyang tsing müthinung ko nührünü nguchicho apüm la müwajünung ko yonü lile. Tsingrangba-nü nyingchoba, nyitsarünü nyingchochoba mah ko, tangi Tsingrangba-nü abi müyurüti te nyingchoba tsü, ningchanü kangtruba kangte, nührü khyang tu tsataro, tu nührünü tu khyanyaro, atümung tsü müwajünung ko nyingchochoba, ihsanü ngure. Thalinü azika yu mükebaki arüh thare asangla tsü khode khinü chowarünü. Abüdongba nührü Tsingrang-nü, nührü yuchoti michah mono mah ta lang nührü kangsohnung, nührünü chenge ihnü chaba yuzeng hiri apüm yuje cho bichikhang, nührü lede pungro hiro linung, nührü lede pungro hiro linung. Azika yu mükebaki arüh thare asangla hita yonü lile. Tsingrangba-nü thali ihsa te anyingchodaba khüdu yobaba tsü. Nührü khyang, ihnü nührü khyang yuzeng chonü liba, ihrünü nü te tu nguching, ihnü tu nguching ko yoro, münyi ihnü tu tsung ko yoro, ihnü khüte wüng ko yoro, yuzengti tu tu chonü liro, hiri atümung tsü thitung tsü ratanü, lede yuje cho bichikhang, lede pungro hiro linung ko khalangki, Tsingrangba-nü ihsa atümung khyang nyingchochoba ngure. Khang, nü ko ihnü hütsüba amüwanungti tsü khyüchonü mülio. Hütsüba amüwanungti tsü nünü khitingnü mülio. Mükhitingo. Hütsüba tsü ihsanü khitingnung mükümnung. Nü ko ihnü hiri amüwanungti, shutsa lapi amüwanung, amna lapi amüwanung, vasa koro lapi amüwanung, sintsap kutsap yo amüwanung, hiriti tsü ngunungba tsü, nü ko ihnü tu nguchinung. Tu nguchichonü hiri amüwanungti tsü ngunung. Khode ihsanü khinü roba choyong thare tharo arüh sangreba khüdulanü sangreba asangla tsü thingnü würünü. Akhudiba yuje chorü chiya. Nü yuje chocho khunü, nü yuje chonü liba, Tsingrangba müyurü khüdu thsanü lide, hiri amüwanungti tsü, nünü ngunoeba khalangki hiba azingdachola yonü lile. Kutsaba tsü yuje chorü chiya ko kuto hi tsü ahechi kutri. Adrongnü, turütinü, shizinü rode, kuto charo khala. Palu palunü, color babanü, amonü thsanung kole, anyanü thsanung kole, color babanü nitinung ko, nitinü, hütsüba tsü, ihsanü mühachire. Kümüdio, chenge mi, ashia zirüti nengdang tangkhidangnang chaba thapchirü tsü, shoma kua hiba khalangki, color ben thsagoro bamrü tsü thsanung tsü kole ko. Tangi Tsingrangba yunü yoba tsü, kutsaba tsü yuje chorü chiya, hütsüba tsü nünü khyüchonü lile. Ko hiba kuto hi tsü ahechi kutri ko yonü lile re. Hütsü nitinung mütsata. Tsingrangba rü ahechi kutri hütsü lile. Ko limih te nünü künyangnung ngusohnungbai. Hiba kuto hi tsü Tsingrangba chahnü ahechi kutri ihnü khyüchoba lile ba nünü yonung, konung mükonung, nü yuje cho müle. Hiri amüwanung khyüchonungba tsü akhudiba la yuje chonü liba tsü atongde lile. Anyüuba la khode thingnü würünü arangcho. Nü chah arangcho kehnung tsütale. Nü alümching kangnü rode rangchonü mülio. Arangchoba tsü khütang atongde lile. Nü adila shizi rorü tsü to thsarü baire. Amüko thsa thingrü, nütse thsa thingrü, arung thsa thingrü, shutsa la adila ato thsanü chingnü lile. To thsarü tsü, tsuzarü te zi müchoro thingo, threlarü te zi müchoro thingo. Arangcho, nü chah arangcho, saying tsü kehnung tsütale. Ko hila azengtacho la yoba tsü, arangcho tsü tase azidenü atsawe ko yonü lile ko. Kang sangre ba münga, yere, thanyang, thanyang ba münga, tasenü, singlungrütinü, ho he thsanü nguchichinung. Tangi nü chah kehba tase, hiri tase azidenü atiuba tsü, nünü hütsüba singlungrü müko thinge, nünü hütsüba kuthsa müthsachinge, nü chah arangcho kehkhang, hütsüba nyitsarü tenü atiue ba tsü, Tsingrangba yunü yonü lile. Asang la khode thingnü würünü, hütsüla, aparü tsangtsang rüseba, aparü rüseba nengdang hila yonü lile. Thali nü yore, nü threza bekhyah, nü laza bekhyah, nü alongde, nü nguchi nyacho nguchi, nü tsu nyacho tsu, nü khüde wü nyüro wü, nü government nguchi la thsanung kohle, manye NGOs la thsanung kohle, nü dikehba la thsanung kohle, khülang wü nyüro, khülang nguchi nyüro, nü tase zinü nguchinü liko. Hütsüba bekhyah la, nü tsangtsangnü aparü tsangtsang, self control, rüseba licho mülicho. Nü hütsüba bekhyah la, nü alongde, nü tase zeba bekhyah la, hütsüba arangcho tsü müliko thsanung mii kohle, tangi nü yo kang, nü yo nü khode rore chirünü, nü tsangtsangnü aparü tsangtsang rüseba tsü lisohnungba tsütale. Ko nünü khode aparü tsangtsang rüseba tsü nü yo saying kang li la kirünü. Hütsüba amüwanungti, Tsingrangba nü nyingchonü liba, Tsingrangba nü hi, nü kuki la müwajünung, nü trah la müwajünung ko, nyingchonü liba tsü, müwajünung ko khülangi yonü lile. Ko hila yonü liba tsü, aparü tsangtsang rüseba tsü, yangdi khüdu khyüchodenü atiu konü yonü lile. Nünü ade bekhyah la, müku kyo kita rüchinung mütsata. Nü adeba bekhyah la, yang khüdu müchinü, wüko khülangi, khyünungba nü yo tasenü, müchinung mürüdo, mükonung mürüdo. Tangi Tsingrangba yunü yoba tsü, nü aparü tsangtsang rüsenü likhanglang, yangdi khüdu khyüchodenü, atiu konü yonü lile. Amüyeu la ko atongdiuba la. Tsingrangba lümchung müdheba. Tsingrangba lümchung müdheba turü khüdu thsasoh nyüle. Hiri amüwanungti Tsingrangba nü nyingchonü libati tsü nünü khyüchonungba. Nünü ngunungba nengdang Tsingrangba lümchung müdheba khüdu khüdu thsanung thsatale. Limih tu lümlong khütang atsatsa biba linung kohle. Adela kangrore ko amilang khüdu thsarü tsü alümching mado. Anüla tsü lümching nü linung kohle. Manyasüla limih langnürü yola tsü thsacho tingko tsü atsatsa lümlong linung e. Kangnü tsü zinü tsirübai. Hütsüba ziba bekhyah la Tsingrangba lümchung müdheba khüdu thsanü lide. Hiri amüwanungti tsü ngunung e ba khülangi azengtacho khunü ihsanü khütang tsitsanü ngure. Amüi jünirü jünilarü atsati hila apümnü lirüti. Kangrore ko amilangrüti, alümchingrüti nengdang mah, ihsati khüdu caution thsanyüba tsü. Tsingrangba nü nyingchonü liba tsü, hiri alümching khyang müwajünung e ko nyingchochoba mah ko. Tangi hila apümnü liba müyurüti atümung te Tsingrangba nü nyingchonü liba tsü, hiri amüwanungti tsü, jünung ko nyingchochoba khüdu khüdu lile. Nünü hiri amüwanungti tsü mükhyücho tingo. Shutsa labi amüwanung, anü labi amüwanung, wüsü koro labi amüwanung, tsuzarüti, kushirüti, kuthsi, khiting ho. Nünü khütoi amüwanung, Tsingrangbarü amüwanung, hütsüba tsü nünü khyüchonü liro. Khiting. Yuva chüronü mükhinyesüla alümlanü khitingo. Khütoi dashi la hiri amüwanung nü ko ihnü khyüchonü liro. Khyüchonü likhanglang, Tsingrangba khyang anengse chong. Tsingrangba yanglih nengdang hiri amüwanung tsü bichi. Khütoi mükhyüchoi konü liro, ihsa tsingdhing tingtingnung. Khaila yaro, ih tu thsachonü, ih tu nguchichonü, ihnü Tsingrangba yuzeng mübichichonü, Tsingrangba nü doba, Tsingrangba nü chaba yuzeng hi mübichichonü hiri amüwanungti ihnü mükhyüchorü mah. Ihsanü lümtingnung. Lümtingnung khütang adrong te lile. Hila turüti khütoi pümnü liro. Alümchingrüti. Adrongbi ihsanü lümchingre, adela ih shizinü roko. Adela lümching kang roko tsü aya, tatu hiri amüwanungti tsü ihnü müngunung. Adrongbi ihsanü hütsüla shuzaba lümre. Nguchitingko, dikehtingko, nguchiko, chotingko, langdatingko, ihnü kocho dashi ihnü mükapnü nguchitingko, tangi hiri amüwanungti li yo mara tsai. Ihnü müngunung, hita tunung, give up thsaba, müthebeba, ihsanü, adrongbi, hütsüba tsü suro tsü müthore. Tangi Tsingrangba nü nyingchonü liba tsü, nü ko ihnü dusü, yujecho, bichikhangla tsüla tsü, amüwanung lile. Amüwanung amüla lile. Abraham kang thsare ba münga thsadi, müwajüchoba mah ko. Abraham khyang kang rore thsadi, müwajüchoba mah ko. Tangi Tsingrangba-nü Abraham müwajüba tsü, 90 plus, kuri michah du, nü chehchoba ire, nü chehko müwajücho lile, amünü mühle. Nü shutsala adila shiziko, nü shutsala barayola, mükapnü, ihnü konung, ih akonung, ihnü thsanung, ihnü nguchitingnung, nü yo tasenü müchinung mii kohle, tangi Tsingrangba rü chahnü amüwanung khyüchonungba tsü, mümünue ko. Nühnü ade mükhyüchoiba linge, nü khyang kushirü mümüwajüko thsange, müngi nühnü lümnü liba, nü tsuzarü nühnü mümüwajüko thsange, müngi nühnü dangkhidangnangnü liba, ih tsuzarüti khyang hi müwajüba, ade mümüwajüko linge tsüla. Nü yujechorü akang khüdu thsanü likhangla. Nü arangchorü, nü alonglümrü khüdu. Nü aparü jangjang raksinü liba, Tsingrangba mütheba, turü khüdu khüdu thsanü likhangla. Nü chahnü tsuzarü surop nü balongnü liba, nü chahnü trahchonü liba, samchurüti. Nü chahnü tsinung liba, pochehnung liba. Hütsüre nengdang khübi lümtingnung asüta lile. Arüh nengdang amüwajünung tsü adrong te. Tsingrangba te rükhinü liba. Shizinü rode, aya, adela, amükonü mükorere, Tsingrangba yanglang wünungba. Ashibülung kulang wünungba, ih adela mükore. Tase müzi, auto la pümba mürachiche. Bus la pümba mürachiche. Adrongbi nü ko ihnü, nyitsarü shutsala du lirü tsü. Chonung ko, bekhyah ronung ko. Tangi, nü kula pümba Tsingrangba yangchiba, nü kula pümba dangkhidangnangba, Tsingrangba yu khiba, Tsingrangba amüi yangchiba, Tsingrangba rü amüwanung, khüi ihsa khyang nyingchonü liro, hütsü ngunung yangchinungba, bekhyah khüdu khüdu lile, hütsü konü. Nühnü, nü yo trahla, nü yo kukhila, nü yo akangla, Tsingrangba rünü, müwajünung nyingchonü liba, mükhyüchoi ko likhangla, mümünue, müpehjünung. Ihsa atümungnü Tsingrangba yangchinü, amüwanung hi khyüchonung. Khütoinü Tsingrangba-nü nyingchonü liba, amüwanungti tsü khyüchobanü liro. Nü ko ihnü hütsüba tsü, yujecho bichinü, Tsingrangba chah tingkiba, hiba ih khyang müwajünü liba, ih khyang ade müwajünü liba hi. Ih tsuzarü, ih samchurü, ih samchurü yo tsurüti, ih yo trah, ahung nengdang, amüwanung thsasohng ko khülangking, dangkhidangnangnü, Tsingrangba, ala müdhenü liba, turü khüdu khüdu thsanung, yutsirü khüdu khüdu thsanungba, hiba yukhunü chehchore, ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Maso künyangre sa tikehlarü khunü. Tsingrangba yusi atsa ihsa arorüti michah chehchoko, abükyü tikehba la la müwajüng. Mütozah ihsa program celebrity nü, program la yuchichoro tusü. Nyüpa müipinü atsauba nohlüm khyücho. Khütang künyangre,